Ma'pamutandi ayu ku pegalinde rente tialling mo ko ma'pamutandi ayu dari tasule tama beba. Kenna la tatete pammadona tasule langan banua sura'. Lanne palisi. Na kitamo langgarangi. Ya, kitamo iya inde. Kasi bayo. Sing ada to di Nangkada to di Panumpunan Bisara. Iya tu ma'pembaluangan to kalan do pisok atau sapa lo buka. To di pisok karuati. Kona napokadamo. Tongkonan kada na sa'bu kamu panito bisara kumua kona, iyanna tanda kasampiran na ko. Na mai na dewan, kono buarkan aku lampo kadangku kumua, ko inde kamu dodo lamiku dodo, inde bayu lamiku bayu. Oh, kita itu kamu. Terus semangat tu pangangaran misorong lako kaleku, papadolo jomito, tang la kalandomora pesimangku, tang la malengkomora pekatabe'ku lako kita sola nasang. Entu' kita ma'dokko jongmo te balaran nampa', jongmo te anten tuyu, pekatabe' kupesimanni massola nasang. Kusanga mbai torro malesomo tasimanan-mananni sola nasang, to kumua ko iya te taokkoran te belanna tonna sangka' kaso tumamben. Iyamo bannang sieranna te tama'dokko allo totemo, karena na tontong takasiri' datu te mai ada' tuntuanta katangka ampu lembang te mai sangka'. Tontong untaranakki' massola nasang. Susi dukamo te to konna kusanga tibassemo, muakko ikarampuanta massola nasang, pa'inan kalua' tatarampo unno'ko' jongmo te balaran nampa', rampo tang titodo lentek tang teso kambutu', Kitarima melongkoni leso. Iya ri ato kumua konna kusanga la taanga' massola nasang, ato kumua konna denompa te passambayangta massola nasang, ato pangnganga'ta kita mentu'ki' te to rampo angga mairi' na torro melo te rencanata, rencana anakta massola dua kusanga mbai konna la tapatorro melo te. Apa ko kusanga mbai nang la suleki' inde te tondok kumua konna umbami tu kabiasaan tapogau' inde te tondok ko iya dukamo iya la tapake to. La indung duka la masussanna ke dikua kumua ko kabiasaan jo mai bali lembang ata tu la tapake. Ya, tapi kona butuh mo jo to matuan tangina to kumua konna di, ya, na dipake sia te mai pepori rampanan kapa' tu kua sia diangkaran. Iyamo to kupokadaku konna iya te mai sangka', te mai ada'. Madoraka na la disurrukki, majiongraka na la ditengkai, nang la tontong takasiri' datu. No, ko ada'ki' lan te makarento temo battuananna, ko nang la tapasundunni ia umba susi torroanna te mai ada'. Ke ta sia la tatengkai. Da'i sia la tapesejo. Na denopa na tontong taranakki', na tontong taranakki' te kapa'dokkoanta. Ku tumengka lako tu susi semua tapokada kumua konna iya te ada' lako kita sola nasang biasa napatau napa iya te mai pepori rampanan kapa'. Ko secara tidak langsung kayak misalnya dikoko umba susi tadian ta nasang biasa terlalu sangat la pokada kona inde tabe'. Inda ia tu tongkonan kada. Pa kusanga mbai nang la sikitanangmo iya te na. Saba' napokadamo siapa pa'na renino kumua na. Kira iya te tongkonan na sia teng. Langanna to kusanga mbai tang la anna mbai lampen kaleta, ta kusanga na ta lampen kadio mambangoki kale pas. Ya, kusanga mbai. Tole kukua di panginan parayami. So yang mani semangat. Pa mane mangkaki indete indara kumua indete tonna sae Rina. Si marga kono ni. Temi indete atas bilana te itu. Ta mungkin dia minta dari. Apa ni? Dia mau tapi kasih tapi tu. Ya. Iyanna yata siulang ni to tasi patui, pokona bukan di si Patui. Langgar na kadang to ke sekolah di si Patui. Kadang ini kumua kangkung melangkan di baik tu kan. Ini sani dodo bukan. Jadi, ko bilang anak tu siapa dewan semua, Tana Bassi, ko Tana Bassi. Apa, den lako sambil di. Yang ko masih saya mau ngomong, ko kuat tu dulu. Kan ko mane la mulai. Tu orang itu parampa dia lu banget aku yang orang Padang dan pakai wireless. Aku kadang aku bisa napake tana bulan, bisa juga tana bulan. Aku ni nalo sa sese tana bassi, nalo sa sese tana bulan. Kami itu. Yami la tana bassi, tana bassi kumua. Yami la tana bulan, tana bassi. Apa tu kumua pasisese? Apa dia sangka', apa sisese? Terus itu apa? Biasa mane to. Namanya yang kuaye. Ya, mala ku sapa ilan dah lah. Ya, tu tana abadi ya. Tapokada tu temo te. Saya lako si pematuan. Ya. Ya. Apa nakua tonna anu silambi'na to na ma'pasisese tana bassi na tanana. Mo iya to naturan to dolota pala buda bomora kadi lendiran la kutiro na kute sese datu balingku. Sese datu kelo na sese tallu lambu' niallo sese dandi dolo. Melomo gi oke tana bassi sa wala mo reke na sanga parewan tu kendek-kendekna. Terus natandai te mi anakta sola dua kumua ta'ra na dilambi' kada puna lawang te mi tana. Susinna kam sola dua te anak muane na ete baine. Na mbai masai-sai pada aku atau mi rencanami untuk diberkati. Percuma kam ma'dokko indete te oke barang pokok misi cara ada'mi anu. Ngale pa mi terus senga'. Matulimpoli tu kamu cewek matau apa ko tae' battuananna te kapa'dokkoan. Ya. Terus salah satumi sola dua, artinya mengingkari te apa tu te ma'dokko kan ko. La masolong komi to to tana bassi tangkaran ina ku sangpulo dua iya pana te. Andan ayo karan. Andan ayo karan. Ya, sangpulo da te. Rekenan. Rekenan. Iyamo kukutanai tu anak inde ne na kubisiki-bisiki kukua la masai-sai pa ra. Nakua misola dui, kita ku sala, bulan Juli apa Agustus? Rencananya Juli. Oh ya, betul tu. Sampai Juli. Iya. Saba' den duka kaki male ma'parampo lan banua lando na kisipakada. Tomate Bapa' Sara, ada' kana ne reba. Na ko mbai melomo dio ke tana bulan. Tana bassi. Pana bata-batami baru kasi di nakua na tana bulan, tana to kibaine-baine to. Iya. Jadi ko susi betul tu kami nende kumua kona kita situru' sola na sampa kota ona kami la sento itu aku ninde. Na kebetulan kubisiki-bisiki tu adingku nende kona takua den duka nene'ta to Lion bu'tu nakua umbani iko do Lion tu sawa. Ya kisanna tama lampio liatu mo tu nang tineri bu'tu kona. Ya so mantu ko sibobai ne tumba tombang. Bara di ne sanga Lion tu ende teme ko yamo le nane bu'tu nene' kita. Na dari tu lima nene' dalam pio. Tu si tau. Jadi mai pada mo to dolo. Iya, yang na Lion tua yang no te yami mala ko yang tu per terampatan ni. Ya kata nene'-nene' aku tu nang ko. Tanya. Ah, iya kanan to. Oh, kanan to. Nania de dadi ja pengalan te itu disanga Lion tua, Lion tua na ne dadi ko ma'pakumpang. Ma'pakumpang hari tama Sangalla' batu. Nah. Untuk kada ko dolo ko masai. Dakaran pa tongkonan to, dia katongkonanna Nasulang. Ila. Nasulang. Isulang. Nasulang, iya. Yanna den tongkonanna sulang ya. Dan daira kay. Maya di lambena. Na. Yanna balen na kua na den na tu sala-sala pa. Kan di kota na. Kebetulan kaya. 12 rekenan anakna yo kan. Anakna yo kan. Didakaran tongkonan to tallu ngayoka ya dini patama. Iya to tallu ngayoka ya mula suyan niko to ke anu. Ke dining gelo-gelo pa inan to berarti andalanna ren den. Tapi mudah-mudahan ada siap. Iya, iya, biar kalau di kaloran to. Corona to yanna randanna langi'. Sambalin lelean uran. Iya. Sa tanah pasti. Iya, karena yang mau kada pepasan, karena roi kian anak tua, yang den tu sule lan banua. Iya. Kemalin tes tallu manuk sama dia. Iya, sian ni pa sida ka ban nene' tu tongkonan misulang ni. Iya, papon na poron na to yanna randanna langi' dio lelean uran te. Salana. Yang tonna dipedakaran banua nene' misulan ni saba' di kota pakai ngarang. Bagus sih. Tapi gini, banyak. Pagi ni kita 60 kilo tu kau sepun. Ada emang kau sok mana? Mana tu pergi tu ni. Oh. Mami. Bukannya otak kau tak jadi. Tandai mami lah. Kasih karena aku memang masalah ko pemberkatan pernikahan seumur hidup. Memang kami berkat kami na lako Pak Pendeta, Ibu Pendeta sudah dua ko nang ibase ala tongan-tongan ko. Ko misa dalam ini nanti mengalami kebiasaan ada khusus untuk pendeta, Pak Pendeta, terus kok tarik. Ya. Tabe', tabe' sidi'. Ya. Tabe' lako men tu dia tangku. Ya, te da'dua anakta te narangi te temo te kan ta basa Toraya. Na mbai wa'tu mengerti siaraka. Karena mereka tanya, tanya kepada orang tua, tanya kepada kita semua supaya jelas. Nah, itu. Kalau tidak jelas atau perlu dijelaskan lagi supaya, tapi mengerti komi. Ya. Mengerti. Oh, mengerti. Oh, ya sudah. Oh ya. Ya, oke. Tabe'. Ra pada lami satu tabe'. Pak Pendeta. Ra pada lami lah. Ya, pendeta kita ko sitaruna. Satu apa nama Pak Dewan? Kan kita makan pendeta kita ko. Sakamu bang mo kumo koya pinamanda' tu kita dolona tukurin kita tonan ke tali batu dalika. Namanya ini saat te. Kami sanannya. Ma'lawan kabiasaan ada'. Mangka moto, ate purinna. Hendrik, Irma, anakna yo kana, sangpulo dua te bang bilanganna. Minda-minda untuk tombangi pernikahan sampai seumur hidup. Yang betul tu lama baik. Terima kasih. Tabe' Pak Dewan, tapi main kami kelako sitaru na kita sami. Kupokada ni aku mau kemana misa balikan dan tidak lupa. Kompor gas mo kita. Iko kompor gas mo. Ya, oke, kompor gas mo. Ya, kamu kita pokadang kini ke kompor gas mo. Kutanda mo to kini ko kompor gas. Dan di mana kita, yang berlampau kadang kini, kan. Ya, ya, ya. Oke. Bina dia mau sudah ada waktu yang dirancang. Jangan sampai kan capek bicara, nah. Sudah ada konsep. Ya, siapa juru bicara? Tabe' lako tunggu-tunggu sola nasang. Itu kirencana sudah dua bulan pitu ke salama'. Tania te. Tania te, bulan pitu. 2025. Siap. 2025 tahunnya te. Tae' halangan. Nah, itu tanggalnya. Nah, dipakarapa tu matongki dolo sola nasang. Dijaga tu tanggal melona. Bisa. Katarangi sola nasang. Karena nanti anak tadi pesan kerang kapana. Siaranya sudah tama mentara mangkaleng lagi dari udara. Bulan pitu pata petanggalan. La takuara ka la ta usu rako anakta kumua ko. Na den tapokinallo ke dako' ke suleki ma'tanggal pira ko na bisa turun bisa naik. Yang penting bulan pitu. La tapasu bang maro kota la moregei kalampenatta ke napokadangki anakta tanggalanna. Pore ta mangando langngan Puang, kate bang maro kota napokadanna yo. Kusong mo. Tiro apa tu allo. Langsung bisa, bisa. Langsung sita oleh. Kubuang pangarita matangata te. Ya. Anu, bisa di ancang-ancang. Diancang-ancang atau minggu keberapa? Dalam satu bulan kan ada minggu pertama sampai keempat.